Nau nti 63. Nau nti mrô 63, nkoch bri, rpai rlăm du huê bu ur. Ya jêng nau nây klăp lah. Geh du nar, du huê bu ur hăn tăch rpai ma hađăch. Rpai lah ma păng: Hơi u, nar aơ, ăn u hăn tăch gâp ma hađăch. Lah u ŭch rpu, sŏk rpu. Lah ŭch sŭr, sŏk sŭr. Lah ŭch gong, sŏk gong. Ŭch dah ndơ u ŭch. Jêh ri du huê bu ur ri hăn ro. Tât dăch ta ngih hađăch, rpai lah ma bu ur: Hơi u, gâp hăn lăp pa jrô, u lăp pa gah. Gâp hăn mbơh hađăch, ăn păng hăn nkoch bri ma u pa gah. Rpai hăn lăp pa jrô ro, tât ta hađăch, rpai lah: Hơi hađăch, nar aơ, gâp hăn ta aơ, gâp ŭch tăch u gâp ma may. May ŭch rvăt lĕ? Hađăch lah: Moh ndơ may ŭch? Rpai lah: Gâp ŭch tăp iăr, jêh ri du mlâm bê. Lah may ŭch rvăt, may ăn ndơ ma gâp ro. Hađăch ăn ma rpai tăp iăr jêh ri du mlâm bê. Jêh ri rpai hăn du ro. Jêh ma ri, hađăch hăn pa gah ŭch nkoch bri ma u rpai, păng lah: Moh u ŭch hăn ta aơ? Bu ur lah: Gâp ŭch hăn tăch rpai ma hađăch. May ŭch lĕ? Lah may ŭch, uănh dah may ăn. Lah may ăn rpu, sŭr, mâu lah gong, gâp ŭch lĕ. Hađăch lah: Mâu ôh. Rpai tăch jêh u ma gâp. Păng ŭch ma tăp iăr jêh ri bê, gâp ăn jêh ma păng. Păng sŏk jêh ri hăn du jêh. Bu ur lah: Tih ngăn gâp a, rpai rlăm a. Rpai ri blau ngăn. Păng sŏk tăp iăr jêh ri bê. Păng rlăm bu êng đŏng, jêh ri păng dơi geh gong, jêh ri rpu. Nau nti 64. Bu ur gŭ nkoch bri tâm jrô, me N'guh ngơi ngăch ngăn. Păng luh bah dih ngih, kon bu ur păng tĭng kơi păng jŭr tâm neh. Me N'guh sŏk mbo ndjôt tâm ti, du huê kon păng sŏk mbo lĕ ăn sŭr sa. Păng lah ma mi păng: Lơi ta may tăch sŭr aơ ma bu. Hrơi gŭ tâm ngih N'guh, păng jêng ruh N'guh, me êng êng. Hrơi jêh ri lĕ bu ur êng tâm ngih vay jăt kơl me N'guh ăp nar. Lah me N'guh luh tuch ba, tăm mbo, văng ka, Hrơi hăn lĕ. Păng du huê bu ur blau ngăn, lĕ ndơ me N'guh nti ma păng, păng ngăch gĭt. Me N'guh dăng ngơi ngăn ăp nar, păng ngơi mro nti lah oh kon păng nơm. Tâm nar tuch, păng ăn Hrơi luh tuch, tât nar kăch ba, păng nti Hrơi kăch ba lĕ. Hôn ngơi i me N'guh. Nau nti mrô 66. Nir. Ta ma pa dŏng, nir. Me N'guh ndjôt nir hăn lăp tâm dak. Păng gĭr ma nir. Lĕ bu ur tâm ngih păng hăn gĭr tâm dak lĕ. Hrơi dơi geh ka lor, păng ăn ka tâm sah jêh ri gĭr đŏng. Bu ur êng geh ka bah kơi. Geh sĭm păr tât ta sah Hrơi ŭch sa ka, du huê kon se gŭ êng dăch ta sah, lơi ăn sĭm sa ka, sĭm păr du. Nau nti 67. Bôk nau nti jêng mir. N'guh hăn ta mir. Păng hăn êng du huê păng. Păng tăng bu lah geh sŭr sa ba mbo păng ta mir. Tât ta mir păng saơ mâu jêng sŭr ôh sa mbo, rke sa mbo. Păng pănh ro rke ma na. Lor păng sĭt, păng saơ bu ur gĭr ka ta nir, păng mbơh: Gâp mhe pănh rke sa mbo ta mir he nơm. Nau nti 68. Âk bu ur hăn gĭr, N'guh jêh ri mi păng hăn ta mir. Mi N'guh hăn bơh năp, N'guh tĭng bơh kơi. N'guh lah: Lơi ta may hăn ngăch ir mi ah. Gâp mâu dơi năn tĭng may hăn ngăch. Tât ta mir, N'guh saơ âk sŭr sa mbo. Jêng sŭr păng nơm, N'guh rngot ngăn. Păng veng sŭr păng sĭt ta ngih. Păng bor sŭr, sŭr păng mâu dơi sa âk đŏng ôh, sŭr păng ji hir dak. Tât măng lĕ bu ur sĭt, Hrơi sĭt lor, ndjôt nir, bu ur êng sĭt bơh kơi, geh âk ka tâm sah. Blau ngăn N'guh. Tơ lah saơ rke sa ba, păng pănh. Tât ta kơi păng hăn ta mir, sŭr păng nơm, păng rngot, păng mâu ôh pănh sŭr păng nơm, păng veng sŭr jêh ri păng bor. Ueh đăng nau nti.